Kiya bubu ha. So sayang o miyah ku hini o, kiya qpahun mu ni, miyah so ka alang. Msa miying so rudan na, 80歲以上 rudan, msa smiling cikuh so endaan namu suxan sa. Shuya ka endaan namu suxan, niqan so bi shulis na uri. So shuya namu dmanga ka laqi. Qmpah bi ha miya suxan han ni bi kuro ka rudan suxan han. So sayang do slingun su han ni, manu ka hangan su Sejiq? Yaku hangan mu Rabay Walis. Rabay Walis. Rabay Walis. Nuwa tama su? Tama mu Walis Pawan. Walis Pawan. Bubu su wa? Iwan Temu. Iwan Temu. Snaw su, hangan snaw su? Nokan. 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 Ntucing su inu ha bubu? Ntucing ku Truku Daya. Truku Daya. 靜觀 hiya da? Iya. Truku Daya. Ntucing su hiya ni. Iya so wada, iya hmuya narux ka tama mu do wada msangay hiya da. Bubu mu do niqan ka dadan niya so Inago, sokay na, iya snaw hini niqan payay kiya, saw kiya sokay ka dadan ha Inago. Dsun ku bubu mu da. Daha gupun dsun ku bubu mu da. Dsun ku na 改嫁 Inago da ga. Tama su Truku. Minaq Truku kiya han. Sadu. Sadu. Minaq Sadu hiya. Piya hngkawas su so wada kekong Inago hiya ka bubu su? Madas isu wa? Madas yaku daha bi gupun. 兩個牙齒。 兩個鴨子。 生下來有兩個牙齒了。差不多8、9個月喔。 8、9個月喔。Isu ka 最大。Isu ka 最大。 Niqan ka 弟弟 mu, naq wada dsun tama mu sangay kiya wi da. Kiya ga buyas, buyas. 沒有，生下來。 生下來了。 So sun sunya, sun sunya yami Inago hiya do sruwan kiya han? Sadu. So musa, musa sgru. Sgru han. Musa sgru hiya o. Nansay su kiya? Ya, 差不多7、8個月, musa sgru. Kndalax ku daya Truku do, daha ka gupun dsun ku niya. Mi 6個月 so paru ku ya sus beke, balay bi laqi snaw so, ya wada tsliq ni klai. Manu ka daha gupun? 兩個牙齒。 兩個鴨子。 生下來不是出來牙齒 嗎？喔，兩個牙齒。 8、9個月的時候了。 開始牙齒出來嘛。Nadas bubu mu yaku. 喔，那時候你有兩個牙齒 了。欸，改嫁 Inago 啦。 Musa sgru. Ga ku lmnglung ka yaku. Manu ka daha 鴨子? Madas daha 鴨子 sa ku, hiya mu bibi da. Daha gupun. O, daha gupun. Ini tklai na ka gupun. Daha gupun dsun ku bubu mu. O, daha gupun do msa alang da. Hiya mu ga madas daha bibi. Kari maku ni klmbahan kari ni sa ku. Kna su hiya do natas 國小 da han? Matas ku hini ya. Matas su. Inu kiya han gakko kiya? Niqan ka ita ka Inago hiya ha. O, niqan gakko. Niqan ha. Ungat ka sensei do nsuy na miyah Bandai hini da. O. Tokyo niqan, siida o niqan gakko kiya han Inago. Bitaq 4年級 niqan. Ini mi usa ka jajiya. 留級, rakuday nami kjiya. 留級呀。 喔，留級喔。Ma su 留級 kjiya? 沒有老師啊，重新重新來，差不多8年讀書 yami。15歲畢業。國小。對呀，沒辦法 ungat ka sensei. Ungat sensei ha? 重新，重新學啊。 留級，留級。 留級 kana Inago, ntana. Ntana? Ntana, ni ko Inago ami. Msang gubi ka han su da, mda sir mga da, ka knhalan ha? Manu? Tahiyan ta so 同學 su ga? Ini klai ka anu, ini klai ka 同學。都是那一班 do 都是留級 kana. Supu 留級 da. 1、2、3、4都是留級，anu 6年級，一班留級 kana. Saw kiya. O, saw kiya. Ungat ka sensei. Ungat ka sensei. Dera Kragun musa. Statu ami gakko sbiyaw. Alang Baraw. Alang Baraw. Kragun sayang o Kmuraw ha? Kmuraw. Kmuraw musa ha? So bitaq natas su 國小 do ini patas da? 國小。 Natas su ka 國中? Ungat 國中 ami sbiyaw. 我們那一代 ungat 國中 ga. Ungat 國中 kiya. Bitaq 國小畢業 do ini patas da? Ni ata da. Ni so bsiyaq do, niqan ka kaunong nuru i. Ini ku usa, musa nami piya nami do, musa nami ka rima nami, ntah hiya sami. Snagu nami qduriq kana do i. Mi musa ku hotong ni cimun nang. Oh, so madu ku musa cimun hotong lo. O cuci iku musa ku naq muruh nura kaunong le. Yaku ka musa cuhoy kaunong. Hentahang ku sbiyaw. Ini ku ksiqa. Anak ini kla ana manu. Nguwe coy paya hentahang do. Hiji ku daha kla ana manu ra. Henciyaw ku bale. Ini ku naq ksiqa ana sungun ni ana ima sense do. Iya, ima ita naq tuku ngat bi siqa ma, hentahang tu. Malu hami so kiya. Su kela bi muyas, hnu i uyas sejaq. Kela rudan muyas sbiyaw ga? Kela niqan ka bubu rudan mami. Mbahang ta bubu kiya. Oh, kela su muyas cikuh uri kiya? Kela nami. Oh. Mi masino mi so mqaras so kelang kana. Uyas. Oh, niqan bubu rudan mu. Mutuh kiya mi kemah mi muyas. Kiya ka tmuru ta ya. Niqan ka uyas na kiya? Niqan nami. Uyas Truku han? Truku ka Banday ni uyas ta. Ngat uyas ta Banday ni anak. Rudan sbiyaw ka tmsa de ya. Oh. Musa lmiqu do muyas so kera na Banday ni. Oh, pyasi ta bukuy da haw? Bukuy hay do pyasi da haw? Iya. Iya. So tnsapah su, niqan piya sejaq tnsapah su? So tama, mswayi su ga? Ngat swayi mu yaku ha. Kayca ka bubu kiya ka niqan da. Kiya mi, kiya kayca mswayi su kiya? Spac. Spac. To si snaw mi, da bi naka bi rima mi, wada msangay ka kingal laqi qiji niya. Oh. To bi snaw ka mudus. Oh, spac. Oh, so suni o, ni mrngagi ka hnu da, ntucing su piya hngkawas? 29年。 29年生的哦。Piya ka hnu su，幾月幾日？ 12月16號。 12月16號。哦，ntucing su ni ga? Ini huya. Msa kmari han. Ika sngkaya, saya mari pis. Saya mari tu. Anu ke. O curi. Oh, bukuy do spac han, swayi su ga? Oh, so nadas niya. Uxe nadas kira? Uxe, isu nadas niya. Murux na kiya. Oh. Malu ha, ini hnu. So ini ktna tama do o, tnqilan. Ini ku dha tqili. Ini dha tqili. Sgalu ku dha bale, cece kaya ku rami. Oh, luana su ta ceu. Qbsuran ka yaku da. Qbsuran ka isu. 你會啊，你看，我們可以剪輯，我們可以剪掉，可以，我們可以剪掉。 那，拿過來給你哈。 因為我們這次來採訪的呢是商店的老闆娘，所以從中會來個插花，來買東西的好客人，好，所以呢這一段我們要剪掉哦。 Mapsing nami kiya ma ha. 是從那邊這樣後面拍4到6張啦。Mata ka da su tnqilan han, ini su dha tnqili? Ini ku dha tqili. Sgalu ku dha, qbsuran ka yaku. Qbsuran ka suami. Qbsuran ka yaku. Ya bi malu bi sejaq entafang su bhmi su. Entafang ku ana sungun, uxay yaku, sabi uxay yaku. Kwani. Isu naq kiya msaang yaku osu. 很開朗 bilut。 So kiya ni. 29年次，現在是83，83的 han. Mbiyax bi hiyi su ni. Wana rmngaw malu, naqah qaqay. Ini klaun ksa. Sabi uka brax han kida qaqay, so rudan do 會老化嘛，會退化， ntena so kana qaqay ni. Ntena so jiyun ta ka qaya o, rudan do suqi ta mdi bsiyaq do. Ini kbiyax da. Ini kbiyax naq tami qaya han. Ntena so sejaq ntena uri. Qtan mu saya o pplaq han? Pplaq balay. Pplaq su balay ni. Ye egu balay so hlisan hnu, so ndaan namu so han laqi ya. Ye egu balay so hlisan namu, ndaan namu. Egu balay ka ndaan nami sbiyaw mi. Musa sbiyaw ga heng, ngat bi siqa mami smisan. Musa sluhay ya, musa ku sluhay uyas, ya sa ka sense, yaku ka pusa baro ka, so ima ka mkla, yaku ka mkla, smusa. Degu ku balay yaku ka mkla. Lahi isu asa ka sense. Isu ka jajiya ka dasa. Sluhay uyas meang, mincaupan ni kan sbiyaw. Mincau alang tahay daya. Mincaupan. Mincaupan yo. Keman. Oh, keman te ni. Ini baka ka sense mi keman o niqan ka yami. Tope niqan ka yami inago ini hay usa ini. Ima da muwani uy laqi sbiyaw. Nta gako so wada musa qaylu wada si wada sanghoton ni iya dami. Kika majimi anak musa gako. Sluhay uyas so, sluhay ka so iku, sa ku yaku, lahi isu naq, ma ku naq naqah bi lnglungan sense da, ma isu ka jajiya kisa. Ya, so serius, serius sa. Uxay wana isu, serius, serius sa ka sense. Ngadak siqa mami, yaku, yaku sa. Ya, anu itu. Ini huya, ini huya, ini huya. 對，我就是很喜歡採訪這個，不要太嚴肅，我們就是要輕鬆講，講生活的事情啊。我們就是輕鬆說啦。對，輕鬆說。等一下，好，我先回一下原民會，再採訪。好，malu balay, niqan balay 勇氣，那個 German 的勇氣。是。Niqan bi pahung su, yaku, yaku sa ya kan. Ma ku i, ma ku i, masabka klamu，好像有一點很討厭啊，先生，你都是你啥個。 May so qjiya, sa hamin. Nganak si kamin. Amu anu do, sluhay nganak do. So ikuya sa, nakan bale ka qbahang ka kari sense, ima ka mkla so, ya naq musa slow ka naka baga ni, tutu pusa baro. Malu hmi，kiyang 很好學啦。什麼都要學。Kiyang ini， ana putoy, putoy sa ka sense, ini ku naq siqa o ya. Putoy, putoy naq ang. Ini ngara siqa o ma. Kaya hengkwe cho sikuya.